خو پسر ابرام، ابرام هو حضرتٚ ابراهیمه کی خودا ا اسمه اونٚ ره بنه بو. خو نوه لوط کی هارانٚ پسر بو و خو عروس سارایه کی ابرامٚ زن بو اوسده. سارای هو سارایه کی خودا ا اسمه اونٚ ره بنه بو. اوشأن همدیگرٚ امرأ از شهرٚ اورٚ کلدانیأن بیرون بوشوییدی کی بیشید کنعان، ولی وختی فأرسه‌ییدی حران، هویه بیسه‌ییدی. تارح 205 سال زندگی بوکوده و شهرٚ حرانٚ دورون بمرده. خوداوند ابرامَ بوگفته: تی سرزمینَ، تی قومَ، تی پئرٚ خانه‌یَ بنه، بوشو به سرزمینی کی ترَ نیشأن دهمه. از تو قومی بزرگ به وجود اورم، ترَ برکت دهمه. تی نامَ بزرگ کونم و تو برکت بی. هر کسی ترَ برکت بده، اوشأنَ برکت دهم، و هر کسی ترَ لعنت بوکونه، اونَ لعنت کونم. تومامٚ قومأنٚ جهان تی جا برکت بریدی. پس ابرام هوطو کی خوداوند اونَ فرمان بده‌بو، راه دکفته، لوطم اونٚ امرأ بوشو. وختی کی از حران بیرون بوشوییدی، ابرام 75 سال دأشتی. اون راه دکفته بوشو کنعان. ابرام او سرزمینَ بگردسته تا پیله درختٚ بلوطٚ موره کی شکیمٚ دورون نهه‌بو پیشروی بوکوده. او زمان کنعانیأن او سرزمینٚ دورون زندگی کودیدی. ایلعازر. خوداوند به ابرام آشکار بوسته، بوگفته: ا سرزمینَ تی نسلَ بخشم. از اویه به طرفٚ شرقٚ بیت‌ئیل کویأنٚ جور کوچ بوکوده و خو خیمه‌یَ اویه برپا بوکوده کی بیت‌ئیل در غرب و آبادی‌یٚ عای در شرق نهه‌بید. اویه قربانگاهی خوداوندٚ ره چکوده و خودایَ پرستش بوکوده. بعد از اون هوطو پیشروی بوکوده تا جنوبٚ کنعان، نگب. کنعانٚ دورون قحطی بما. ابرام بوشو به سرزمینٚ مصر تا ایتأ مدت اویه زندگی بوکونه، چره کی قحطی اویه بیداد کودی. می امرأ بیه. مره کویه بردن دریدی؟ من مرد دارم. چی کودن دریدی؟ کویه بردن دریدی می زناکه؟ هنا، هنا! ان می زناکه! مصرٚ مرزٚ سر خو زن سارایَ بوگفته: دأنم کی تو زنٚ قشنگی ایسی. وختی مصریأن تره بیدینید، گیدی اونٚ زنه. پس مره کوشیدی، ولی تره زنده دأریدی. پس بوگو کی تو می خاخوری، کی تی وسی می امرأ خوشرفتاری بوکونید، کی جان به در ببرم. وختی کی ابرام واردٚ مصر بوبوسته، مصریأن بیده‌ییدی کی سارای زنٚ خیلی قشنگی ایسه. ان تی زنه؟ من اونٚ خاخورم. اوشأن سارایَ بریدی. ولی دا مردأی بیس. وختی کی درباریأنٚ فرعون سارایَ بیده‌ییدی، از اون فرعونٚ ورجه تعریف بوکودیدی. بیه. و اونَ ببردیدی فرعونٚ قصرٚ دورون. فرعون سارای وسی ابرامٚ امرأ خوشرفتاری بوکوده و ابرام گاو و گوسفند، الاغأنٚ نر و ماده، غلامان و کنیزان و شترأنٚ فراوانی به دس بأورده. ولی خوداوند سارای وسی فرعون و اونٚ اهلٚ خانه‌یَ به مرضٚ سختی دوچار بوکوده. ابرام. پس فرعون ابرامَ دوخوأده بوگفته: می امرأ چی بوکودی؟ چره مرَ نوگفتی کی اون تی زنه؟ چره بوگفتی اون می خوأخوره کی من اونٚ امرأ عروسی بوکونم؟ بیه، تی زنَ اوسن و از ایه بوشو. فرعون خو آدمأنَ دستور بده اونَ با اونٚ زن و همه‌یٚ اونٚ دار و ندار بیرون کونید. پس ابرام خو زن و هر چیی کی دأشتیی اوسنه، لوطٚ امرأ از مصر راه دکفه شه جنوبٚ کنعان. ابرام گله رمه و نقره و طلا خیلی دأشتی و ثروتمند بو. اون از جنوبٚ کنعان به طرفٚ بیت‌ئیل کوچ بوکوده تا به هویه فأرسه کی اول چادر بزه بو، مابینٚ بیت‌ئیل و عای، هویه کی اول قربانگاه چکوده بو. اویه ابراهیم خوداوندَ ستایش و پرستش بوکوده. و لوطم کی ابرامٚ امرأ ایسه‌بو، گاوان، گوسفندان و چادران دأشتی. زیمین اوشأنٚره فنرسه‌یی کی ایجا بیسید، چونکی اوشأنٚ مال و اموال خیلی زیاد بو و نتأنستیدی ایجا ساکن بیبید. ابرام و لوطٚ چوبدارأنٚ میأن دعوا دکفته. پس ابرام لوطَ بوگفته: نوا من و تو میأن و امی چوبدارأنٚ میأن دعوا ببه، چونکی امأن برأریم. مگه تومامٚ زیمین تی جلو ننه؟ خوأهش کونم می جا جدا بیبی. اگه بیشی چپ، من شم راست. اگه بیشی راست، من شم چپٚ طرف. هو وخت لوط خو سرَ راستَ گیفته و تومامٚ اردنٚ زیمینَ بیده کی بهشتٚ مصرٚ مأنستن به طرفٚ صوغر سرسبز بو، قبلٚ اونکی خودا سدوم و عموره‌یَ خرابَ کونه. پس لوط تومامٚ اردنٚ زیمینَ خوره اوسده و شرقٚ طرف کوچ بوکوده و همدیگرٚ جا سوا بوبوستیدی. بزین کی لوط اونٚ جا سیوا بوبوسته، خودا ایبرامَ بوگفته: هسه تو تی چومأنَ راستَ گیر و از اویه کی ایسه‌یی شومال و جنوب و شرق و غرب بیدین، چونکی تومامٚ ا زیمینی کی دینی تا ابد ترا و تی زاکانَ بخشم و تی نسلَ زیمینٚ گرد و خاکٚ مأنستن چأکونم. هوطو کی اگر کسی بتأنه زیمینٚ خاکَ بیشمأره، تی نسلم ایشمأره. ویریز زیمینٚ درازا و پهنا میأن بگرد، چونکی اونَ ترا بخشم. پس پادشایأنٚ سدوم، عموره، ادمه، صبوییم، بالع بموییدی دره‌یٚ سدیمٚ دورون. چهار پادشا بر ضدٚ پنج پادشا بیدی. دره‌یٚ سدیمٚ دورون چاهأنٚ قیر نهه‌بو. وختی کی پادشایٚ سدوم و عموره فرار بوکوییدی، بوشوییدی کویأنٚ جور. او چهار پادشا تومامٚ مال و منال و خوراکی‌یٚ سدوم و عموره‌یَ اوسه‌ییدی بوشوییدی. اوشأن لوط، ایبرامٚ برأرزأیَ کی سدومٚ دورون زندگی کودی، اونٚ اموالَ اوسه‌ییدی خوشأنٚ امرأ ببردیدی. ایتأ از فراریأن بومو ایبرامٚ عبرانی ورجه و خبر بده. وختی ایبرام بیشنوسته کی اونٚ فامیلأن به اسیری بوشوییدی، 318 نفر خو مردأنٚ خانه‌زادٚ جنگجویَ اوسده، اوشأنٚ دونبالسر بوشوییدی تا نزدیکی‌یٚ دان. لوط، لوط! شبانه اون خو آدمأنَ دسته دسته بوکوده، دوشمنَ شکست بده. تا حوبه کی طرفٚ شمالٚ دمشقه، اوشأنَ دونبال کوده. تومامٚ اموالَ پس بیگیفت، خو برأرزأ لوطَ و اونٚ اموال و زناکأن و مردکأنَ خو امرأ بأورده. پس ملکیصدق کی پادشایٚ سالیمه نان و شراب بأورده. اون کاهنٚ خودایٚ بزرگ بو، ایبرامَ برکت بده و بوگفته: مبارک ببه ایبرام از طرفٚ خودایٚ بزرگ، آفریننده‌یٚ آسمان و زیمین. ستایش بر خودایٚ بزرگ کی تی دشمنأنَ به تی دست تسلیم بوکوده. پس ایبرام از هر چی کی جنگٚ میأن به دس بأورده بو، اونَ ده به یک فده. پادشایٚ سدوم ایبرامَ بوگفته: می مردومَ مرَ فدن، اوشأنٚ اموالَ ترَ بدر. می دسَ خوداوندٚ طرف، خودایٚ بزرگ، آفریننده‌یٚ آسمان و زیمین، درازَ کودم، قسم بوخوردم، از تی اموال ایتأ نخ یا ایتأ کفشٚ بندم اونسأنم کی نیگی من ایبرامَ ثروتمندَ کودم. بعد از اون ایبرام ندایٚ خوداوندَ خوابٚ دورون بیشنوسته: نترس، ایبرام، من تی سپر و تی پیله پاداشم. ولی ایبرام بوگفته: ای خودا، خوداوند، چی تأنی مرَ فدی؟ زای کی نرم، وارثٚ می خانه‌یم ایلعازرٚ دمشقی به. نسلیم کی مرَ فنده‌یی، می نوکره کی وارثٚ می خانه به. تی غلام وارثٚ تو نیبه، بلکی پسری کی از خودت زاده به، تی وارث به. تی سرَ بوجور گیر، آسمانٚ ستاره‌یأنَ بیدین، اوشأنَ بیشمأر. اگر بتأنی اوشأنَ بیشمأری، تی زاد و ولدم هوطویی فراوانَ بیدی. ایبرام به خوداوند ایمأن بأورده و خوداوند اونَ با هه ایمأن پارسا بوکوده. خوداوند اونَ بوگفته: من هو خودایی ایسم کی ترَ از اورٚ کلدانیأن بیرون بأوردم تا ا سرزمینَ ترَ ببخشم کی تیشین ببه. ای خودا، خوداوند، از کویه بدأنم کی ا سرزمین میشین به؟ ایتأ مانده‌یٚ 3 ساله‌یٚ ماده، ایتأ بوزٚ 3 ساله، ایتأ قوچٚ 3 ساله، ایتأ کبوتر و ایتأ یاکری مرَ بأور. ایبرام همه‌یٚ اوشأنَ بأورده، همه تأنٚ سرَ ووه، دو نیمه بوکوده، هر نیمه‌یَ رو در رویٚ خودشٚ نیمه بنه، ولی پرندگأنَ دو نیمه نوکوده. لاشخورأنی کی اموییدی لاشه‌یأنٚ سر بینیشینید، ایبرام اوشأنَ فورادی. خورشید کی غروب کودن دوبو، ایبرامَ خوابٚ سنگینی بیگیفته. بوخوفته، بیده کی تاریکی‌یٚ وحشتناکی اونَ دورَ کوده. خوداوند ایبرامَ بوگفته: یقین بدأن تی زأکأن سرزیمینی دورون کی اوشأنٚ شین نییه غریب بیدی. 400 سال بردگی کونیدی و اوشأنٚ امرأ بدرفتاری به. ولی من ملتیَ کی تی زأکأن اوشأنٚره بردگی کونیدی مجازات کونم. بعدم اوشأن ثروتٚ فراوانی امرأ از اویه بیرون اییدی. پس وختی کی خورشید غروب بوکوده، تاریکَ بوسته. آتشدأنی کی دود کودی و مشعلٚ سوزأنی آشکار بوبوسته کی از میأنٚ لاشه‌یأن گوذر بوکوده. هو روز خوداوند ایبرامٚ امرأ پیمأنی دوسته و بوگفته: ا سرزیمینَ تی زأکأنَ بخشم، از مصرٚ روخان تا پیله روخان کی فرات ببه. سارایی هم اونده به. ا مابین سارای، ایبرامٚ زن، زاکی اونٚ ره به دنیا نأورده، ولی کنیزی دأشتی مصری کی اونٚ نام هاجر بو. پس ایبرامَ بوگفته: خوداوند مرَ کی زایدار نوکوده، پس بوشو می کنیزٚ امرأ همبستر بوبو، شاید من از او زاکی به دس بأورم. ایبرام خو زنٚ حرفَ گوش بوکوده. سارای هم هاجرَ ایبرامٚ ره صیغه بوکوده. ا ماجرا در دهمین سالی بو کی ایبرام کنعانٚ دورون زندگی کودی. ایبرام هاجرٚ امرأ بوخوفته و اون حامله بوبوسته. وختی هاجر بفهمسته حامله ایسه، سارایَ سرکوفت زه‌یی. تو مرَ گرفتارٚ درد و رنج بوکودی. من می کنیزَ ترَ پیشکش فدم. هسه کی اون بفهمسته حامله ایسه، مرَ محل نوکونه. خوداوند بینٚ من و تو داوری بوکونه. تی کنیزٚ اختیار تی دس دره. هر چی صلاح دینی انجام بده. پس سارای هاجرٚ امرأ بدرفتاری کودی، هاجرم از اونٚ دس فرار بوکوده. فرشته‌یٚ خوداوند هاجرَ ایتأ چشمه نزدیکی بیابانٚ دورون بیأفته، هو چشمه‌یی کی شورٚ راه میأن نهه‌بو. هاجر، کنیزٚ سارای، از کویه آمون دری و کویه شوئون دری؟ از دستٚ می خانم سارای فرار بوکودم. وأگرد تی خانمٚ ورجه اونَ کنیزی بوکون. من تی نسلَ هوطو فراوان کونم کی کسی نتأنه اوشأنَ بیشمأره. تو کی حامله ایسی، پسری به دنیا آوری. اونٚ نامَ اسماعیل بنه، چونکی خوداوند از تی درد و رنج بیشنوسته. اون انسانی وحشی به. اونٚ دس بر ضدٚ همه و همه کسٚ دس بر ضدٚ اون و سوایٚ خو برأرأن زندگی کونه. هاجر پسری ایبرامٚ ره به دنیا بأورده. ایبرام پسریَ کی هاجر به دنیا بأورده‌بو، اسماعیل نام بنه. وختی کی هاجر اسماعیلَ به دنیا بأورده، ایبرام 86 ساله بو. وختی کی ایبرام 99 ساله بو، خوداوند بر اون آشکار بوسته و بوگفته: من خودای قادر مطلقم. می امرأ امین بمان و پاک زندگی بوکون. پیمانی امی میأن دودم و تی نسلَ فراوان کونمه. پس نوا تره د ابرام دوخوأنید، بلکی تی نام وا ابراهیم ببه، چونکی تره پئرٚ ملتهای فراوانی کونمه. اَ زیمین کی تره غریبه، یعنی تومامٚ سرزمینٚ کنعانه، تره و بعد از تو تی زاکانه نسل به نسل به ارث فدمه و من اوشأنٚ خودا بم. و خودا ایبراهیمَ بوگفته: هنه می پیمانی کی وا بدأرید، من و شیمی میأن، تو و تی زاکان بعد از تو. هر مردی یا پسری شیمی میأن وا ختنه ببه. هر مردی یا پسری کی ختنه نوبوسته، وا از قوم ریشه‌کن ببه، چونکی می امرأ پیمان بشکنه. تی زن سارایَ د سارای دونخوأن. اونٚ نام سارا به. من اونَ برکت دهمه. از اون پسری تره بخشمه. سارایَ برکت دهمه. از اون قوم‌هایی به وجود اییدی و پادشاهانی از نسلٚ اون به دنیا اییدی. ایبراهیم خو دیلٚ میأن بوگفته: کو مردی ایسه کی 100 ساله پسردار ببه؟ سارا 90 سالگی زأی بأوره؟ ببه کی اسماعیل تی برکاتٚ امرأ زندگی بوکونه. ولی خودا بوگفته: بدأن سارا تی زن تره پسری به دنیا اوره. تو وا اونَ اسحاق نام بنی. من می پیمانم اونٚ امرأ دودمه، کی بعد از اون پیمانی ابدی ببه اونٚ نسلٚ امرأ. ولی اسماعیلٚ وستی تی خوأهشٚ دیلَ بیشنوستم. اونَ برکت دهم، اونَ بارور کونم، زاکانٚ فراوانی اونَ بخشم. از اون 12 تا سردار و ملتٚ بزرگی به وجود اورم، ولی اسحاقٚ امرأ می پیمانَ برقرار کونمه، کی سارا سالٚ دیگر هه وخت اونَ تره به دنیا اوره. وختی کی خودا خو حرفأنَ ایبراهیمٚ امرأ بزه، از ایبراهیمٚ ورجه بوشو. ایبراهیم خو پسرٚ امرأ اسماعیل هر دو نفر هو روز ختنه بوبوستیدی. هر مرد و پسری ایبراهیمٚ خانه دورون، یعنی هر کسی کی اونٚ خانه دورون به دنیا بمو بو و غلامأنٚ زرخرید، همه با هم ختنه بوبوستیدی. دووارده خوداوند بر ایبراهیم آشکار بوبوسته، وختی کی اون پیله درختأنٚ بلوطٚ نزدیکی خیمه بزه بو. ایبراهیم زواله‌یٚ زور خو خیمه درٚ سر نیشته بو. هوطو کی خو سرَ بوجور ببرده، بیده کی سه تا مرد اونٚ چشمٚ جلو به پا ایسه‌ییدی. ای سرور، اگه من موردٚ لطفٚ تو قرار بیگیفتم، از تی بنده ورجه نوأشون. ولی ایپچه آب شیمی پا شوستنٚ ره باورید و درختٚ زیر استراحت بوکونید. شمره ایتأ لقمه نان باورم کی قوت بیگیرید، چونکی هنٚ وسی شیمی گذر شیمی بنده ورجه دکفته. هر چی بوگفتی انجام بدن. زو باش، سه پیمانه آردٚ خب اوسن، خمیر بیگیر، چندتأ نان بپز. خودشم بدوسته بوشو از گاوأنٚ گله دورون ایتأ مانده‌یٚ خب اوسده، ببرده خو نوکرَ فده کی اونه زود چأکونه. خامه‌یٚ شیر و خوراکٚ گوشته بأورده بنه اوشأنٚ جلو. تی زن سارا کویه ایسه؟ اویه خیمه دورون ایسه. ایتأ از اوشأن بوگفته: بدأن سالٚ دیگر ها وخت کی وأگردم تی ورجه، تی زن سارا ایتأ پسر دأره. سارا کی خیمه درٚ سر ایسه‌بو ایشنوستی. خیمه اوشأنٚ پوشتٚ سر برپا بو. ایبراهیم و سارا پیر و سالمند بید. سارا سن از زأی اوردن بوگذشته بو. هسه کی پیرَ بوستم، می آقایم پیرَ بوسته، وا از عشق بچشیم؟ پس خوداوند ایبراهیمَ بوگفته: چره سارا خنده بوکوده بوگفته: هسه کی پیرَ بوستم، راس‌راسی زأی‌دأرَ بم؟ کاری ایسه کی خودا ره سخت ببه؟ سالٚ دیگر سرٚ وخت وأگردم أیم تی ورجه کی سارا پسری دأره. سارا بترسه بوگفته: نه، من کی خنده نوکودم. چره، تو خنده بوکودی. وختی او مردأن ویریشتیدی کی بیشید سدوم، ایبراهیم بوشو کی اوشأنَ بدرقه بوکونه. خوداوند بوگفته: وا اَ کاریَ کی من کودن درم، ایبراهیمٚ جا جیگا بدم؟ چره کی من اونَ اینتخاب بوکودم کی اون خو خانواده و خو زاکأنَ فرمان بده کی بعد از خودش خوداوندٚ رأیَ هموار بدأریدی و راستی و عدالتَ بجا بأورید. به راستی کی فریادٚ شکایت و دادخوأهی از سدوم و عموره بلند بوسته. اوشأنٚ گوناهأن خیلی سنگینه. پس شمه بیجیر کی بیدینم فریادی کی از اوشأنٚ کارأن به گوش رسه، انجام دئن دریدی یا نه. اگر اطویم نبه، باخبر بمه. دوتأ از او مردأن از اویه راه دکفیدی شیدی سدوم، ولی ایبراهیم هوطو در حضورٚ خوداوند بیسه. درستکارأن و شریرأنَ با هم نابود کونی؟ اگه 50 نفر درستکار شهرٚ دورون بیسه چی؟ 50 نفر درستکارأنٚ وسی کی اویه ایسه‌ییدی، مردومٚ شهرَ نبخشی و شهرَ نابود کونی؟ حاشا از تو کی اطویی بوکونی، درستکارأنَ شریرأنٚ امرأ بوکوشی، درستکارأن و شریرأنٚ امرأ یکسان رفتار بوکونی. حاشا از تو، داورٚ تومامٚ جهان کی عدالتَ بجا نأوری. اگر 50 نفر درستکارم شهرٚ سدومٚ میأن پیدا بوکونم، اوشأنٚ وسی از نابود کودنٚ اویه چشم‌پوشی کونم. هسه کی خاک و خاکسترٚ مأنستن ناچیز ایسم، جسارت کونم و خوداوند تی امرأ حرف زنم. اگه اوشأن 45 نفر بیبید چی؟ پنج نفرٚ وسی تومامٚ شهرَ نابود کونی؟ اگر 45 نفرم اویه پیدا بوکونم، شهرَ نابود نوکونم. شاید 40 نفر اویه پیدا ببه. 40 نفرٚ وستی‌یم ا کارَ نوکونم. ای خوداوند، خوأهش کونم مره خشم نیگیر کی حرف زئن درم. شاید اویه 30 نفر پیدا ببه. اگر اویه 30 نفرم پیدا ببه، ا کارَ نوکونم. هسه کی جسارت بوکودم حرف زئن درم، اگه اویه 20 نفر پیدا ببه چی؟ 20 نفرٚ وستی‌یم او شهرَ نابود نکنم. خواهش کنم مره خشم نگیر. آخرین بارٚ ره شمره ایچی بگم. اگه 10 نفر اویه بیسه چی؟ 10 نفرٚ وستی‌یم او شهرَ نابود نکنم. وختی کی خوداوند خو حرفأنَ ایبراهیمٚ امرأ بزه، از اویه بوشو. ایبراهیمم وگردسته بوشو به خانه. غروب دم او دوتأ فرشته به سدوم فأرسه‌ییدی. لوط شهرٚ دروازه کنار نیشته بو. اوشأنَ بیده، از خو جا سر ویریشته، به پیشوازٚ اوشأن بوشو و سر به خاک بنه. سرورأن، بفرمأیید شیمی بنده خانه، شیمی پایَ بوشورید و شب اویه بیسید. صبحٚ زود رأ دکفید بیشید. نه، شبَ شهرٚ میأن ایسیم. خواهش کونم بأیید. لوط پافشاری بوکوده، اوشأنم قبول بوکودیدی. اونٚ امرأ بوشوییدی به خانه، ولی نوخوفته بید کی تومامٚ مردومٚ سدوم، پیر و جوان، از دور و ورٚ شهر خانه دور حلقه بزه‌ییدی. او مردأنی کی امشب تی ورجه بموییدی کویه ایسه‌ییدی؟ اوشأنَ بأور کی اوشأنٚ امرأ همبستر بیبیم. برأرأن، ا شرارتَ انجام ندید. بیدینید، من دوتأ دوختر دأرم کی هیچ مردی امرأ نیبید. وألید اوشأنَ شیمی ورجه بأورم و هر چی کی شیمی دس برأیه اوشأنٚ امرأ بوکونید. ولی ا مردأنٚ امرأ کاری ندأرید، چره کی می خانه دورون پناه بیگیفتیدی. ا مردأی، ایتأ غریبه مأنستن بمو امی ورجه، هسه امی پیله‌تر بوستن دره. تی امرأ بدتر از اوشأن کونیمی. پس او فرشته‌یأن از خانه دورون پیرأن و جوانأنٚ چشمأنَ کورَ کونیدی کی دِ نتأنستیدی خانه درَ پیدا بوکونید. او فرشته‌یأن لوطَ بوگفتیدی: امأن ا شهرَ نابودَ کونیمی، چونکی فریادٚ مردوم به گوشٚ خوداوند برسه و امره اوسه کوده کی ا شهرَ نابودَ کونیم. صبحٚ دم فرشته‌یأن لوطَ بوگفتیدی: زو باش، تی زن و تی دوتأ دوخترأنَ کی ایه ایسه‌ییدی اوسأن ببر بیرون کی نوکونه ویرأنییٚ ا شهرٚ امرأ نابودَ بید. شیمی جانٚ نجاتٚ وسی فرار بوکونید. وأنگردید کی شیمی پوشتٚ سرَ بیدینید. دشتٚ میأنم هیچ جا نیسید. فرار بوکونید بیشید کویأنٚ جور کی نابودَ نیبید. پس خوداوند از آسمان گوگرد و آتش بر سدوم و عموره ببارأنه، اوشأنَ نابودَ کوده، شهرأن و دشتأن و موجودات و گیاهأنٚ او سرزمینَ، همه چیَ با هم. ولی لوطٚ زن وأگردسته خو پوشتٚ سرَ بیدینه، ستونی از نمک ببوسته. صبحٚ زود کی ایبراهیم ویریشته، وأگردسته بوشو هو جا سر کی در حضورٚ خوداوند ایسه‌بو. اون به بیجیر نظر بوکوده، سدوم و عموره و تومامٚ دشتأنٚ اونٚ دور و ورَ بیده کی از او سرزمین ایتأ کوره مأنستن دود بوجور شوئون دوبو. وختی خودا او شهرأن و دشتأنَ نابود کوده کی لوط اوشأنٚ میأن زندگی کودی، لوطَ نجات بده کی ایبراهیمٚ شفاعتَ به یاد بأوره. لوط خو دوتأ دخترأنٚ امرأ بوشوییدی کویأنٚ غارٚ دورون زندگی کودیدی. ایتأ روز پیله دختر کوجی دخترَ بوگفته: امی پئر که پیرَ بوسته، امی دور و ورم که مردی پیدا نیبه تا همه جایٚ دنیا مأنستن امی امرأ عروسی بوکونه. بأییم امی پئره شراب فدیم بوخوره. اونٚ امرأ همبستر بیبیم کی امی پئرٚ نسلَ پا بر جا بدأریم. پس هو شبٚ میأن خوشأنٚ پئرَ شراب بدییدی. و پیله دختر بمو خو پئرٚ امرأ بوخوفته و اون انٚ خوفتن و ویریشتنٚ جا واخبر نوبوسته. فردا روزٚ ره پیله دانه دختر کوجی دانه‌یَ بوگفته: من دیشب می پئرٚ امرأ بوخوفتم. بیا امشبم اونَ شراب فدیم، تو اونٚ امرأ بوخوس تا ایتأ نسل از امی پئر بدأریم. او شبم خوشأنٚ پئرَ شراب بدییدی، کوجی دختر بوشو اونٚ امرأ بوخوفته و لوط از اونٚ خوفتن و ویریشتن واخبر نوبوسته. پس لوطٚ دوتأ دخترأن خوشأنٚ پئرٚ جا شکم اوسه‌ییدی. پیله دانه ایتأ پسر بزأ، اونٚ اسمَ بنه موآب، کی اون تا به امروز موآبیأنٚ پئره. کوجی دانه دخترم ایتأ پسر بزأ و اونٚ اسمَ بنه بن‌عمی، اون تا هسه عمونیأنٚ پئره. پس ایبراهیم از اویه به طرفٚ جنوب نگبٚ زیمینأن کوچ بوکوده و قادش شورٚ میأن ساکن بوبوسته و مدتی جرارٚ دورون زندگی بوکوده. و ایبراهیم درباره‌یٚ خو زن سارا بوگفته کی او می خواخوره. ابیملک جرارٚ حاکم آدم اوسه کوده سارایَ ببرد. خودا ایتأ شب خوابٚ میأن ابیملکَ ظاهر بوسته، اونَ بوگفته: هسه تو ا زنأکٚ وسی کی ببردی میری، چونکی او زنأی شوهر دأره. هنٚ ره وأنشتم کی اونَ دس بزنی. پس هسه ا مردأکٚ زنَ وأگردأن، چونکی اون پیغمبره و تره دوعا کونه و تو زنده مأنی. اما اگر اونٚ زنأکَ وأنگردأنی، بدأن تو و هر کسی کی تی امرأیه حتمأنی میریدی. صوبٚ دم ابیملک ویریشته، تومامٚ خو نوکرأنَ دوخوأده، هر چی کی بوبوسته‌بو اوشأنَ بوگفته و اوشأن خیلی بترسه‌ییدی. او وخت ابیملک ایبراهیمَ دوخوأده، اونَ بوگفته: امی امرأ چی بوکودی؟ در حقٚ تو چی گوناه بوکوده‌بوم کی می سر و می مملکتٚ سر بلا بأوردی و کاری بوکودی کی نوأسته بوکوده‌بی؟ می امرأ بوگفتم: ا مکانٚ دورون هیچ ترسی از خودا ننه و مره می زنٚ وأسی کوشیدی. راستی راستی هم او می خاخوره، می پئرٚ دوختره، ولی می مارٚ جا نییه و می زن بوبوسته. وختی کی خودا مره می پئرٚ خانه جا آواره کوده، اونَ بوگفتم: خوبیی کی مره وا بوکونی، انه کی هر جا بیشیم بیگی کی ا می برأره. هسه می زیمین تی جلو نهه، هر جا کی دوست بدأشتی ساکن بوبو. سارا، ایبراهیم! و اونٚ زن سارایَ وأگردأنه اونٚ ورجه. پس خوداوند هوطو کی بوگفته‌بو، سارایَ رحمت بوکوده و هر چی سارایَ وعده بده‌بو بجا بأورده. سارا هو وختی کی خودا ایبراهیمَ وعده بده‌بو حامله بوبوسته. در زمانٚ پیری‌یٚ ایبراهیم ایتأ پسر اونٚره به دونیا بأورده. ایبراهیم خو پسری کی سارا به دونیا بأورده‌بو ایسحاق نام بنه. و ایبراهیم خو پسرَ وختی 8 روزه بوبوسته ختنه بوکوده، هوطو کی خودا فرمان بده‌بو. ایبراهیم 100 ساله بو کی اونٚ پسر ایسحاق به دونیا بمو. ایبراهیم، پسره! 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 ایتأ پسرزأی ساراره! او زأی پیله بوسته، شیر خوردنَ ترکَ کوده. روزی کی ایسحاق شیر خوردنَ ترکَ کوده، ایبراهیم جشنٚ بزرگی برپا بوکوده و سارا بوگفته: خودا مره خنده و شادی بأورده. هر کس کی بیشنوه می امرأ خنده و شادی کونه. کی تأنستی ایبراهیمَ بگه سارا ایتأ پسر شیر دهه؟ ولی من اونٚره کی پیرا بوسته‌بو، پسری به دونیا بأوردم. ولی سارا بیده پسری کی هاجرٚ مصری ایبراهیمٚ ره به دونیا بأورده‌بو، ایسحاقَ خنده امرأ مسخره کونه. کنیزَ اونٚ پسرٚ امرأ بیرونَ کون، کی می پسر ایسحاقٚ امرأ تی وارث نبه. ایبراهیم از ا حرفأن غمگینَ بوسته، چونکی اون ایبراهیمٚ پسر بو. ولی خودا ایبراهیمَ بوگفته: تی پسر و کنیزٚ وستی پریشان نوا بوستن. هرچی سارا تره بوگفته گوش بوکون، چونکی ایسحاق وا وارثٚ تی نسل ببه و از او کنیزٚ پسرم ملتی به وجود آورمه، چونکی اونم تی پسره. صبحٚ زود ایبراهیم ایپچه خوراکی ایتأ مشکٚ آب هاجرَ فده. اوشأنَ هاجرَ بوکول ده. هاجرَ اونٚ پسرٚ امرأ روانه کونه. هاجر بوشو و بیابانٚ بئرشبع میأن سرگردأن گردستی. وختی مشکٚ آب تومامَ بوسته، اون بوشو 100 متر جلوتر هویه بینیشته. خو دیلٚ میأن بوگفته: د نتأنم می پسرٚ مردنَ بیدینم. ولی خودا او پسرٚ گریه‌زاریَ بیشنوسته. فرشته‌یٚ خودا از آسمان هاجرَ دوخوأده بوگفته: هاجر، چیسه؟ نترس. خودا از اویه کی او زأی ایسه، اونٚ گریه‌زاری کودنَ بیشنوسته. پس خودا هاجرٚ چشمأنَ وأکوده و اون ایتأ چشمه‌یٚ آب بیده و خو پسرَ فده کی بوخوره. خودا او پسرٚ امرأ بو. اون پیله بوسته، بیابانٚ میأن زندگی کودی و تیراندازی ماهر بوبوسته. اون بیابانٚ فارأنٚ میأن زندگی کودی کی اونٚ مار از ایتأ دوخترٚ مصری اونٚره خواستگاری بوکوده. او وخت ابیملک و فیکول کی اونٚ سپاه فرمأنده بو، ایبراهیمَ بوگفتیدی: هر کاری کی تو کونی، خودا تی امرأیه. هسه ایه خودایَ مره قسم بوخور کی مره و می زکأن و می نوه‌یأن خیانت نوکونی. بلکی هوطو کی من تره محبت بوکودم، تو هم مره و ا غربتی کی اونٚ دورون ساکن بوبوستی امرأ هوطو رفتار بوکونی. تره قسم خورم. ابیملک، دأنی کی تی خادمأن او چایٚ آبیی کی من بکندم از می جا فیگیفتید؟ من نأنم کی ا کارَ بوکوده. تو مره هیچی نوگفتی و تا ایمروزم انَ نیشنوسته‌بوم. هفت‌تأ بره ماده‌یَ جدا بوکونید. ا هفت‌تأ دانه بره ماده‌یی کی سوا بوکودی، چیسه؟ ا هفت‌تأ دانه بره ماده‌یَ از می جا قوبیل بوکون، انَ فیگیر تا شهادتی ببه انٚره کی من ا چایَ بکندم. پس اویه ایسمَ بئرشبع بنه، چونکی اویه او دوتأ مردأی همدیگرٚره قسم بوخوردیدی. بزین کی بئرشبع ورجه پیمأن دوستیدی، ابیملک خو سپاهٚ فرمانده امرأ فیکول فلسطینیأنٚ سرزمینٚ جا وأگردستیدی. ایبراهیم بئرشبع ورجه گز درختی بکشته و اویه خوداوندٚ ایسمَ خودایٚ سرمدی‌یَ بخوأند. و ایبراهیم مدتٚ درازی‌یَ فلسطینیأنٚ سرزمینٚ دورون ساکن بوبوسته. مدت‌ها بوگوذشته، خودا ایبراهیمَ آزمایش بوکوده، دوخوأده بوگفته: ایبراهیم، تی پسر اسحاق، تی ایتأ پسرَ کی اونَ خیلی دوست دأری، اوسان بوشو به سرزمینٚ موریا. اویه اونَ ایتأ قربانیٚ سوختنی مأنستن، ایتأ از کویأنٚ جور کی تره نیشأن دهمه، قربانی بوکون. صبحٚ زود ایبراهیم ویریشته، خو الاغٚ پالأنَ دوسته، دو نفر از خو نوکرأن، خو پسر اسحاقَ اوسده، هیزمم قربانی سوزاندنٚ وستی بارَ کوده، راه دکفته بوشو به طرفٚ جایی کی خودا بوگفته‌بو. روزٚ سوم ایبراهیم او جایَ از دور بیده. هیه الاغٚ ورجه بیسید کی من و می پسر بیشیم اویه خودایَ پرستش بوکونیم و وأگردیم بأییم شیمی ورجه. ایبراهیم هیزمی‌یَ کی قربانی سوزاندنٚ وستی اوسده‌بو، خو پسر اسحاقَ بکول ده. و خودشم آتش و چاقو به دسَ گیفته. دو نفری راه دکفتیدی. پئر، پئر، هیزم، آتش دأرینی، ولی بره‌یٚ قربانی کو؟ پسر جان، خودا خودش بره‌یٚ قربانی‌یَ فراهم کونه. پس چاقویَ به دس گیفته خو پسرٚ سرَ ووینه کی فرشته‌یٚ خوداوند از آسمان اونَ دوخوأده: ایبراهیم، ایبراهیم، تی پسرَ دس نزن. اونٚ امرأ کاری نوکون. هسه دأنم کی خودا ترسی، چونکی تی پسر، تی ایتأ پسرَ به فرمانٚ من بأوردی قربانی بوکونی. ایبراهیم خو سرَ راستَ کوده، ایتأ قوچَ بیده کی خو شاخأنٚ امرأ گومارٚ دورون گرفتار بوسته‌بو. فرشته‌یٚ خوداوند دووارده از آسمان ایبراهیمَ دوخوأده و بوگفته: خوداوند بفرمأسته: به خودم قسم خورم، هسه کی ا کارَ بوکودی، تی ایدأنه پسرَ به فرمانٚ من بأوردی قربانی بوکونی، هنٚ وستی تره به فراوانی برکت دهم. تی زأکأنَ آسمانٚ ستارگأن و فورچٚ دریا کنارٚ مأنستن فراوان کونم. تی زأکأن خوشأنٚ دشمنأنٚ شهرأنَ مالک بیدی. از تی زأکأن تومامٚ مردومٚ زیمین برکت بریدی، چونکی تو می فرمانَ بجا بأوردی. سارا 127 سال زندگی بوکوده. ان بو سالهایٚ عمرٚ سارا. و قریه‌یٚ اربع کی حبرون ببه، سرزمینٚ کنعانٚ دورون بمرده و ایبراهیم بوشو تا سارا ره گریه و زاری بوکونه. ایبراهیم از خو مرده کنار ویریشته و حیتی مردومأنَ بوگفته: من شیمی میأن ایسم، اما غریبه‌یم. تیکه زیمینی مقبره ره مره بوفروشید تا من بتأنم می مرده‌یَ اویه دفن کونم. ای سرورم، امی گپَ بیشنو. تو امی میأن پیله‌دأنه امیری. تی مرده‌یَ امی خوبترین مقبره‌یأنٚ دورون دفن کون. هیتأ از امان امی مقبره‌یَ تره دریغ نوکونیم. او وخت ایبراهیم ویریشته و حیتی مردومأنٚ جلو تعظیم بوکوده. هسه کی ولیدی می مرده‌یَ شیمی میأن دفن کونم، پس شیمی جا ایتأ خوأهش دأرمه تا عفرون، صوحارٚ پسرَ می ره سفارش بوکونید تا مکفیله غارَ کی اونٚ شینه و اونٚ زیمینٚ دورون آخر نهه، مره بوفروشه. اونٚ جا بخوأیید او زیمینَ به قیمتٚ کامل مقبره ره شیمی ورجه مره واگذار بوکونه. عفرون تومامٚ حیتی مردومأنٚ ورجه کی به سمتٚ اونٚ شهرٚ دروازه بمو بید، ایبراهیمَ جواب بده: نه، سرور، می گپَ گوش بدن. من ا زیمین و ا غاری کی اونٚ دورون نهه تره بخشم. من ا مردومٚ جلو اونَ تره فدم تا تی مرده‌یَ دفن کونی. ایبراهیم ایبار ده او مردومأنٚ جلو تعظیم بوکوده. خوأهش کونم می گپَ بیشنوی. من ا زیمینٚ پولَ تره فدم، انَ از می جا قوبیل بوکون تا می مرده‌یَ اویه دفن کونم. ای آقا، می گپَ بیشنو. ا زیمینٚ پول 400 سکه نقره‌یه. اما ا پول امی میأن چی ارزشی دأره؟ تی مرده‌یَ دفن کون. ایبراهیم عفرونٚ گپَ بیگیفته و مبلغی‌یَ کی حیتیأنٚ جلو به زبان بأورده‌بو، یعنی 400 سکه نقره‌یَ بر حسبٚ وزنٚ رایج بازرگانأنٚ ورجه اونٚ ره وزن بوکوده. پس عفرونٚ زیمینٚ مالکیت کی مکفیله دورون و ممری نزدیکی نهه‌بو، یعنی او زیمین و اونٚ غار با تومامٚ هون دار و درختأنی کی اونٚ زیمینٚ دورون نهه‌بو، حیتی مردومأنٚ ورجه کی دروازه‌یٚ شهرٚ جلو بمو بید، ایبراهیمٚ جا واگذار بوبوسته. او وخت ایبراهیم خو زن سارایَ مکفیله غار کی ممری نزدیکی نهه‌بو کی هو حبرون ببه، سرزیمینٚ کنعانٚ دورون دفن کوده. اوطویی بوبوسته کی او زیمینٚ مالکیت و غاری کی اونٚ دورون نهه‌بو، مقبره وستی از حیتیأنٚ طرف ایبراهیمٚ جا واگذار بوبوسته. و اما ایبراهیم پیرَ بوسته‌بو و خودا همه چی دورون اونَ برکت بده‌بو. ایبار ایبراهیم خو خادمَ کی اونٚ پیله خادم و ناظرٚ تومامٚ اونٚ مال و اموال بویه بوگفته: تی دستَ می رانٚ رو بنه و زیمین و آسمانٚ خودایَ مره قسم بوخور کی می پسرٚ ره از کنعانٚ دوخترأنٚ جا کی من اوشأنٚ میأن زندگی کودن درم، زن فینگیری. بلکی به می زادگاه بوشو و می فک و فامیلأنٚ دورون می پسر اسحاقٚ ره زن فیگیر. اگر او دوختر حاضر نوبوسته می امرأ به ا سرزیمین بأیه، او زمان من تی پسرَ به او سرزیمینی کی تو از اویه بمویی ببرم؟ نوکونه ایبار می پسرَ به او سرزیمین واگردأنی. خودا کی خودایٚ آسمانه و مره از می پئرٚ خانه جیگا و می فک و فامیلأنٚ سرزیمین بیرون بأورده، می امرأ گپ بزه و مره قسم بوخورده کی ا سرزیمینَ به تی زأکأن بخشم. اون خو فرشته‌یَ تی جلو اوسه کونه تا او سرزیمینٚ دورون می اسحاقٚ ره زن فیگیری. اما اگر او دوختر نخوأسته کی تی امرأ به ا سرزیمین بأیه، او وخت تو از قسمی کی مره بوخوردی آزادَ بی، اما هیچ وخت می پسرَ اویه وأنگردأن. او زمأت خادم اونٚ ره قسم بوخورده. ایبراهیمٚ زندگی 175 سال بو و وختی کی خیلی پیر بو، در کمالٚ رضایت و خوشبختی بمرده و خو اجدادٚ ورجه بوشو. اونٚ پسرأن اسحاق و اسماعیل اونَ مکفیله غار کی عفرون، صوحارٚ حیتی پسرٚ زیمینٚ دورون و ممری نزدیکی نهه‌بو، دفن کودید. او زیمینی کی ایبراهیم حیتیأنٚ جا بهه‌بو، اویه ایبراهیم سارا ورجه دفن بوسته.